जब सेवा नन्ते बरचकम और एंग्है नैहर ती लेके ससुरैर गेच्छा, जब ससुरैर नू बरचन केरम गुमला जिला नू, तो एंग्है ससुरैर नू इवंदा बिपत, इवंदा तकलीफ कि आर इवंदा झेलालियर दुख तकलीफ ती, और आर एन्देर धर्मन हूँ मा मनालियर, केवल आर भक्तर में विश्वास ननालियर। इन्द्रिम भी कांड मनो होले भक्तरिन मेख़ोर, इन्द्रिम भी कांड मनो होले भक्तरिन मेख़ोर। लेकिन जब एन 2008 नू बरचन, बरचका ख़ोख़ा नू एंग्है एड़पा नू एन जब सरना झंडा गड्डन, गड़ार की एन पूजा सेवा नना हेलरन, आ बारी एंगन बहुत आलर अलख़ियर, एंगन बाचर ये सरना झंडा चमरा लिंडा कर हके, ये सरना झंडा चमरा लिंडा कर हके बाबा अलख़ालियर। लेकिन भी एन बाचन कि एन एकले तो एकले एंग्है पद्दा नू गड़ोन, और एन गड़ार की सेवा पूजा नना हेलरन। नन्ते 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 केतना कोहा कोहा दुख तकलीफ बरचा, सारा चीजन तार कूटी नंजा चिच्चा। लेकिन ओन्द उल्ला ऐसा बरचा, 2022 नू कि एन जब उरखर की एन घाघरा केरन, घाघरा केरका ख़ोख़ा नू असन भी एम सरना झंडा गड़ार की एम पूजा पाठ नना हेलकम। तो इन्ना जे बअनर, नम्है पद्दा खेप्पा नू बहुत सारा आलर कि ओझा गुनी मती रअनर, हाँ, एन भी मनेन रअनर, बहुत सारा आलर धन दौलत कमबआ गे पोसालियर, पोसालियर का मला, ईरकर रअदर अनादन, एम ईरकर रअदम, लेकिन कभी मोका ख़क्खरो ता अनादन की बारे में एम तेंगो। तो जब एम ईरकम कि जब अदिन आर पोसालियर और आर धरम नलख ननालियर, आर हेद्दे आर तैया चिआलियर, एन्ने भी ननालियर। तो जब एम घाघरा नू बरअर की एन रआ हेलरन, तो आ मझी नू एम ईरकम कि जब आर बान चलाबअनर, गुनी चलाबअनर, तो इन्ना ने भक्तर रअनर आर जरूर इन्ना अख़नर होतय आर असन। आर जब भक्तर हिकनर, आर अख़नर कि एका एन्दरा गने बान गुनिन चलाबओन होले आद कालो, आ बारो बीरिन आर जमा नन्नर, और बारो बीरिन जमा नन्नर कि जो आर सेवा पूजा नन्नर, अदिन पेसनर, और पेसआर कि आर नेखय तरा भी तैया ओंगनर। तो अन्नेम आर एम्है गुइया तैया चिच्चर पद्दा ती लेके घाघरा गेच्छा, जब आद बरआ हेलरा, तो एंग्है आलस छुट्टी नू बरचका रहचस, और ओक्कर की एम एन्ने उल्ला मझी बतिया लगदम, और बतियादम चाली नू ओक्कर की पिंडा नू, और आद जब बरआ लगी रई, तीनी जे सड्डी होले कस बरई, राय राय बई, का मा बई, राय राय बई, तो अन्नेम जब राय राय बआ लगी रई, होले एम मेनर की बआ लगदम, एंग्है ख़द्दर तीन झन रअनर, अबड़ा ख़द्दर बअनर, "का बज रहा है मम्मी, का बज रहा है?" "कुछ नहीं बज रहा है, मधुमक्खी आ रहा है।" और एंगदस बअदस, "मधुमक्खी आ रहा है, तो हम ये मधुमक्खी को डेगची को निकालते हैं और इसमें हम रखेंगे और इसमें हम मधु रस निकालेंगे।" एन्ने बअदस ख़ने एन बआले, "आने तो दीजिए, मधुमक्खी है कि क्या है, उसको आएगा सामने से तब ना देखेंगे।" एन्ने बअर की जब आद बरआ लगी रई, जैसे आद अंड़सा हेलरा, तो एंग्है चाली नू सखुआ मन्न रई तीन गो, तीन गो सखुआ मन्न रई और लिच्ची मन्न रई, और लिच्ची मन्न गुसन एन सरना झंडन स्थापित नंजकी रहचन। जब स्थापित नंजकी रहचन, और जब बरआ लगी रई, आद जैसे लिच्ची मन्ने गे छाड़सी, और एमा गे तीनी, इन्द्रा बअनर अदिन, मधु भी मा एथरा लगी रई, लेकिन इन्द्रा चीज बरआ लगी रई, एमा पता दिम मला। जैसे आद बरचा, और बंद भी मंजा राय राय बअना, और केरा दरा सीधे झंडा नू लउचा, और झंडा चर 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 एकदम बिजती, एटरा केरा। एटका ख़ोख़ा नू एन बआ लगी रएन कि झंडा एकासे एटरा केरा, और मेंदरा भी लगी चर चर बआ लगी रई आद, तो एम मइय्याँ एरा लगदम, एंग्है आलस भी बअदस कि ऊपर देखो, ऊपर ऊपर, वो तो फट गया झंडा तुम्हारा, एन्ने बअदस। ख़ने एन बाचन कि अभी तो झंडा कैसे फट गया? तब एम जब किइय्या एरा लगदम, होले बारो बीरी बरचकी रई और झंडा गुसन पूरा खतरा केरा, खतरा केरा और ओन्टा दू दाना केरा दरा एंग्है आलस गही खेड्डे नू लग्गिया। जब जैसे आस गही खेड्डे नू खतरा केरा, तो आस गे जलन लग्गा हेलरा बहुत जोर से, तब आस एकदम असन खतरा हेलरा उड़बुड़आ लगदस एकदम। और बअदस हमको पूरा शरीर में जलन हो रहा है, पूरा शरीर में जलन हो रहा है। बआ लगदस होले एम आसिन जल्दी पल्दी भितरे मंखकम, और एन उरखन चपेन दरा ठुठुगु चटकिन धरचन दरा, एकदम एर्रा गे मना लगेन, आ बारिम झंडा गही डंडा भी फट ले एसरा दरा खतरा केरा। खतरका ख़ोख़ा अदिन तार कूटी नंजन, और एर्रर की अदिन एन प्लास्टिक नू हेअर की लिच्ची मन्ने नू टंगचन चिच्चन, और केरन दरा एंग्है आलसिन बआ लगेन, ख़द्दरिन बआ लगेन, चलो पापा के लिए प्रार्थना करेंगे, इसके लिए यही एक दो दाना जो गिरा वही चीज मतलब इसको पैर में लग गया, अगर प्रार्थना नहीं करेंगे तो तुम्हारा पापा का में फोड़ा फुंसी भी होता है बोलते हैं। एन्ने बअर की तब एम अन्ते सीरा सिद्धा नाले अम्मेन ओथरार की प्रार्थना ननर की प्रवचन ननर की आ सीरा सिद्धा ता अम्मेन एन एन्ने सौरा हेलरन, तो फोका गुट्ठी मा चोचा। लेकिन दरद आस गही रहचा दिम। ओकर बाद नू एन आसिन बआ लगी रएन कि अगर इन्ना ई चीज दिम इन्ना ख़द्दर मइय्याँ भी बरना पहे, होले होरमर मइय्याँ लग्गो पहे, लेकिन एन्देर गे धर्मेस निंगन भर चुनअर की निंग्है मइय्याँ चिच्चस। तो आस बआ लगदस होय सकेन कुछ ले विश्वास मल नना लगकन, ख़ने एंगा धर्मेस सजा चिच्चस होतई, एन्ने भी बआ लगदस, ख़ने एंग्है बई भी बआ लगी रई, हाँ, नीन ठीकेम बआ लगदय, नीन विश्वास मल नना लगकय, औंगे धर्मेस निंगा गे सजा चिच्चस, मले ख़द्दर भी रहचर, एन भी रहचकन होले एंगा गे नमा ख़क्खर चिच्चस, एन्ने बअर की फिर बआ लगदम। ओकर बाद नू भर माख़ा बीती काली, होले एंग्है आलस बअदस कि एंगन मना हॉस्पिटल होअय, होले एन दोसरा उल्ला बअन अम्बा काला हॉस्पिटल, ठीक मनोय कालोय। अना आस बअदस कि नहीं, हमको 2 दिन में ड्यूटी भी जाना है, और अगर हम ट्रीटमेंट नहीं कराएंगे, तो हम ड्यूटी कैसे करेंगे? बअदस। ख़ने एन बअर कि निंग्है 10,000 पैसा चबआ लगी होले गुच्चा ता, होले होअर की राँची देबुका नर्सिंग होम नू एदका। उर्मी ट्रीटमेंट नंजर पूरा शरीरन, एन्दरा भी मल, ओन्टा दवाई भी मल चिच्चस, खाली ट्रीटमेंट की 10,000 खर्चा मंजा। होले बरओ बारी बअदस कि तुम ठीके बोली थी ना, 10,000 खर्चा होगा। तो हाँ, तो 10,000 चाप रहा था, तो बढ़िया ना किए, देबुका में दे दिए। बअर की ओंदरार के फिर आस गे प्रार्थना नंजकम, 3 दिन प्रार्थना ननर की आस गे ठीक मंजा केरा। तो एंगा गे विश्वास रई और एंग्है आलस भी बाचस कि यदि अगर सरना झंडा नहीं रहता, तो पूरा माई छौवा में आके वो जो चलाया था, वो पूरा सबके ऊपर में ऊ लगता, लेकिन हम ही को केवल धर्मेस ने चुना। एन्ने बआ लगदस, ओकर बाद नू बअदस कि सरना झंडा को तुम एकदम सेवा करना, पूजा पाठ करना, इसको छोड़ना नहीं। औंगे एमा गे उम्मीद रई कि नीम सरना झंडा नीम भी गड़े, और गड़ार की नीम आ शैतान ती, आ दुश्मन ती नीम होरमय नीम बछना गे प्रयास नने। इन्ना आदि चलतेम नाम बअदर कि मला एंग्है एड़पा नू इन्ना नाद मुदई शैतान रई, एंग्है एड़पा मलदव रई, एंग्है एड़पा नू इन्ना शांति मल ख़क्खरी, एंग्है ख़द्दर मा मेन्नर, ख़र्रर मा मेन्नर, तो इन्ना एन्देर गे मा मेन्नर? आ चलते औंगे धर्मेस बअदस कि होरमर एड़पा नू झंडा मन्ना चाही, ताकि हुरमी चीज ती रोका चेकार के निमन रक्षा ननोन। लेकिन नाम एड़पा सरना झंडा गड़ा गे बअदत कि मला सरना झंडा गड़ोन होले एन पगली मनोन, पुरु मनोन एन्ने बअदत, लेकिन मला, सरना झंडा नू इवंदा शक्ति रई। धर्मेस चिचका रअदस कि एका एड़पा नू नीन इन्ना गड़ा लगी रअदय, स्थापित नना लगी रई, स्थान चिआ लगी रअदी, आ एड़पा एकदम पूरा सुरक्षित रई। औंगे एमा गे विश्वास रई कि नीम भी इन्ना सरना झंडन गड़े और एकदम सेवा पूजा नने उल्ला माख़ा और दव लेखा एरे। निम्है ख़द्दर अगर से मा मेंजर होले फिर एमन बाके कि मला सही में सरना प्रार्थना सभा कादम, एम्है ख़द्दर मा मेन्नर, ये गलत सोच रई। औंगे अगर आगे बढ़ना रई, हुरमी नाद मुदई शैतान ती बछरना रई, ख़द्दे ख़र्रन सही रास्ता दिशा नू ओंदरना रई, तो नीम अनादि प्रार्थना नू, प्रवचन नू, झंडा नू विश्वास नने और नीम होरमय पूजा सेवा नने। बस नीम एकदम बआ लगी रएन और एंग्है कत्था नू मुंजा लगी रएन और बारे एंग्है सोचे जियन ती पुनः जय धर्मेस।